Liebe Heimatfreunde, liebe Heimat- und Mundartfreunde, für diejenigen, die beim letzten Mal, als ich hier Gedichte und Stöckskes op Platt vorgelesen habe, vorlesen durfte, das war im Sommer letzten Jahres, nicht anwesend waren, darf ich mich noch mal ganz kurz vorstellen. Ich heiße Heinz Hansen, komme aus Wesel am schönen Rhein, bin in Heinsberg geboren und in Oberbruch aufgewachsen. Beruflich bedingt habe ich fast 30 Jahre, bis vor 3 Jahren, im Schwarzwald gelebt. Während dieser Zeit habe ich mich immer bemüht, Oos Platt nicht zu verlernen, was nicht so einfach war. Ob mir das gelungen ist, das werden wir gleich sehen beziehungsweise hören. Ich freue mich jedenfalls sehr, dass ich heute Abend hier beim Mundarttreff des Heimatvereins Schafhausen Gedichte und Stöckskes so bekannter Mundartautoren wie Doktor Franz Franzen, Karl Nobis, Hans Deussen und Doktor Theo Esser vortragen darf. Die genannten Autoren sind leider allesamt nicht mehr unter uns. Wir verdanken ihnen wertvolle Beiträge zum Erhalt unserer plattdeutschen Sprache, die es wahrlich wert sind, nicht in Vergessenheit zu geraten. Ich habe die Einladung heute Abend sehr gerne angenommen, habe mich darauf gefreut. Eine Fahrt in die Heimat ist für mich nach wie vor immer etwas Besonderes. Und wenn sie dann noch aus solch einem Anlass erfolgt, dann erfährt diese Besonderheit noch mal eine Steigerung. Ich würde jetzt das erste Gedicht dann mal von Doktor Franz Franzen lesen. Das Gedicht heißt Oos Platt. Van morjes fröh bes ovends laat woodt fröher Platt gesproke. Bei Burebrudd, bei Kirmesdaat, mar Platt, rein, ongebroke. Dat wor jet wie en Botteram met Schenk, ver Weed un Kore, wie en döschtje, decke Buremamm met strong gekömmde Hore. Un mar ene domme, gröne Schnaak meent stoot, Oos Platt mööt schwiege. Su e Jüngske kennt nix van die Saak, Platt blifft för alle Tiege. Oos Platt es rein un klor un stärk, es god un leev van Hatte. Et pass för jeder ihrlik Werk, för wette Dag un schwatte. Hügg spräch man Huhdütsch, selde Platt. Dat es bovve de Griene. Et Huhdütsch sett et fien un glatt un lett dich vürnehm schiene. Huhdütsch mott sin, dat es kein Froag, ver mott et domet levve. Doch blifft oos Platt, wat et ömmer wor, Platt sett dich nit dernevve. Dröm loot oos Platt nie ungergohn, et es oos Wäg, oos Wese. Et hölp dich Land un Lüd verstohn, hör Puuke un hör Peese. Spräch Platt, och allens en de Schöll, loot et die Kinger hüre, vertellt van Nades un van Nöll un loot se Heemet spüre. Spräch Platt och heim un op de Stroot un loot üch nit verdrieve. Platt blifft för et Levve Mod un Moot, oos Platt mott bei oos blieve. Franz Franzen. Dann kütt dat zweite Gedicht, dat es evvenfalls vun Franz Franzen, dat heiß Kumm, loot oos danze. Kumm, loot oos danze, Walzer, twie, drei, noch han ver Kanze, noch sin ver hei. Krömm dich un drih dich, dat deit doch god. Kiek nit esu kiesig, danz, dat gevv Mod. Kumm, loot oos schrompe, pock mich god aan, et Hattche mott pompe, bliev op de Bahn. Jung, wat se schweete, Trina un Fränz, wat se et geneete, Musik un Dänz. Kumm, loot oos spränge, hei dör der Saal, vüre un hinge, es hei egal. Büxke ov Röckske, drih dich mar rund, danz wie e Möckske, danz dich gesund. Kumm, loot oos höppe, kott eesch dann wiet, wie hei de Schlöppe, su flücht de Tiet. Wöttche för Wöttche, danz en de Reih, greest mar, domm Klöttsche, danze maht frei. Dann hätte ich noch ein drittes von Franz Franzen. Darf ich das, soll ich das auch gleich? Dat heiß Erpelrape. Van Franz Franzen. Geis de met Erpelrape, dat gevv Freud un Kirmesgeld. Muss ming Mamm mar nix verklape, ich han et hör noch nit vertellt. Fröh, ganz hööschkes dör der Nievel, ging et stell et Dörpe rut. Schlopend log noch Gaat un Gievel, un bei Möhne riep de Schrut. Tösche Bovere un Schleie krupe ver dör nate Klei. Mattes wor de Köh an et Weie, bei en Botteram met Ei. Hei un do en Mong e Säckske, su wos gauder Erpels Hoop. Stina trok ens an hör Pleckske, Jupp verlor der Boxeknoop. Stiev wor Dreck, de Häng un Hocke, kaud wor Ursel un wor Nuat. Ävver dann die Zupp met Brocke un dat deftig Burebrut. Ovends gov et dann de Merkskes för Kasell un Päperkook. Un die Marzipanewerkskes, gauder met en Schnuaterdook. Un wor wääres Glockelure, wörme Domp un fresche Määs, latste Sonn op Miet un Muure, Erpelrape, wat e Fääß.